Goşdarê ma yê delal û ercîyayî, ma bi xêr, şima bi xêr amê programê ma. Bira Kemal, 10 ser verê coy min û to ma program viraştibi. Eke yeno to vîrî, mîyan ra tam 10 ser vêretî, reyna qismet bi şima amey tîya, ma şima kerdî meyman. Dubare şima xêr amê. Bira Metîn, raya sifte o ke yeno programê ma ya jî radyoyê ma, ma pîya ma yê program virazenî. Ti jî xusûsî xêr amê. Ma waşt ke nê programê xwu de ma tay behsê muzîkê zazakî ya jî kirmanckî ma bikim. Muzîk senî vêreno, kar û xebatê şima senî vêrenê û ê ra dimi şima bi çi sedem amê tîya, konserê şima esto. Tay ma behsê ey bikim. Ma ey ser o ma qisey bikim. Nika ma destpêkerdiş de ma wazenê ma tay behsê xebatê şima bikim. 93 ra ez bawer ken şima dest bi muzîkî kerd. Bira, bira Metîn verê coy çî de bi Grup Yorum de ez bawer ken, Cemo, uca de dest bi kerd. Ê ra dim şima pîya xebat kerd. A roj ra ewro şima muzîkê zazakî mîyan de, dimilî mîyan de, aver şîyayîş yan jî peyser şîyayîş, şima senî vînenê? O roj ra ewro senîn o muzîkê zazakî? Ule se vajî, yanî xora belka 38 ra tepya hep kulturê zonê ma, efendim, kulturê Dersim hep peyser şî. Tabî înkar kerdbî dewlete. Cok ra kî durumê xo qe rind nêbî. Ma ke 93 de zonê xo ser waştme ke kilamu biyarme meydan, albumî virajme. O wextî kî yanî durumê zonê ma hetê muzîk ra kî zaf rind nêbî. Tek ê ke yanî zonê ma ra kilam vanê, îşte Silo Qiz xona weş bî, efendim, Zeynel Karaman, efendim, Qemero Areyiz. Feqet nînu tek kokim goş denê. Qayîdê înû kî tek hîn çê de virajîyaybî yanî. Seyfî Doğanay bî, Hüseyin Doğanay. Ê kî yanî di-hîrê hunermendê ke Dersim de yenê naskerdene, ê kî Elazığ de di-hîrê stûdyo de yanî qayît bî. Zovîna hetê yanî Tirkîya de nas nêbîyêne yanî. Pîyasa xo çinê bî, hên vajî. Hên dest ra ve dest însan qayîdu kerdêne, jêde hên şîyêne. Zovîna çî çinê bî yanî. Tabî hetê, se vajîme, Almanya de falan tayê hunermendê ma bî. Efendim, Serdar bî. Ê kî zafêr hetê polîtîk ra kilamê xo ardêne meydan. Zilfî Selcan bî, kar gure dey bî. Efendim, Mehmet Çapan. Mehmet Çapan bî, raşt o. Zovîna ma ra ravêr aslında ez vajî 91 de kilam ya kî 90 de albumê Yılmaz Çelik vejîyaybî. Xona newe o het ra sifte yanî vajîme albumê Yılmaz Çelik ra pîya kewtbî pîyase yanî. Unkapanî de amaybî virastene ve her ca de kî roşîyêne. Yanî nîya bî, yê ma kî, yê ma kî tenê zovîna bî o het ra. Yanî ê ke ma nika name ardme ra zon, zafêr hetê folklor ra aranje kerdêne. Yê ma tenêna eve enstrûmanê modern ra, enstrûmanê, vajîme, gîtar bî, saksafon vesaire, eve kilamunê ma sifte yanî tenê ame meydan. O het ra yê ma tena tenê zovîna bî. Ma ra tepya kî ez vajî xeylê gencê ma her het ra kî, yanî tayê unca hetê tradîsyon ra, yanî gelenek ra devam kerd. Tayê kî îşte jê ma tenê hetê gelenek, tenê kî modern muzîk ra sentez kerd vajîme. Yanî gencê ma zaf ê, na yanî 90 ra tepîya tenê endî zonê ma kî her ca de ame gos dane. Tirk bibê, Kurmanc bibê, efendim, zovîna miletu ra însan kî yanî eşîyay pê ke yanî zonê de zazakî esto, ninde kilam estê, kilamê xo wes ê falan. O het ra yanî kewt çê her keş. Hatan o waxt vajîme tek Dersim de tenê muzîk xona wes bî. 90 ra tepîya kî ya ma ra, îyê ke ma ra ravêr dest kerde ci, îyê ke ma ra tepîya dest kerde ci, ma pêro pîya ya hetê muzîk ra, yanî zafêrî kî vajîme hunermendê dersimij zazakî tenê ard meydan. Hama tabî onca kî tabî durumê zonê ma rind nîyo. Ma do ser o qisey bikim xo ra. Eyvallah. Çîyo ku şima va, ez ey ra dewam bikî. Metin Kemal Kahraman biray muzîkê ma, vajim, Zazakî de klasîk û modernî de Eyvallah. Yew pirdî yê. Şima ra verî zafêrî klasîk bi. Eyvallah. Şima ra dime hem bi formo, ma vajim, modern, hem bi enstrumentalê modernî. Eyvallah. Tu tenena rind ard ra zon. Eyvallah. Yanî şima ra dime Zazakî zaf cayê de ame naskerdene û muzîkê modernî de ca girot. Eyvallah. Motivasyonê şima çi bi? Motivasyonê ma nîya bî. Nika newawî de her kes, tabî, her kes endî jûranê dewlet rind nas kerdene. Yanî îyê ke îdentîteyê ma, aîdîyetê ma hetê dewlet ra tarîf kerdî. Ma vatene yanî zonê ma kî esto, no zonî kî esto. Ma hata no waxtî kî Tirkî de yanî mesela Metin îşte Grup Yorum de bî, efendim, kilamê xo yê Tirkî xo ra zaf bî, miletî kî ci ra zaf has kerdene, sima kî zanene. Hama ke amayme newaw, ma o waxt xona unîversîte de bîme. Ma vatme yanî ma ça zonê xo ra kî kilam nêvame, nîyame, yanî gerek ma zonê xo ra kî kilam biyarime re meydan. Efendim, tabî ma motivasyon hetê en zafêr vajime, hanî ti va ya, hatan sima klasîk zafêr bî, sima ra tepîya muzîgê Zazakî tenêna modernîte kî kewt werte yanî. Ma vatêne ma wertê çaxê xo der îme. Na dem der îme. Efendim, tabî kî klasîk xo ra bingê hem zonê ma wo, hem kulturê ma wo, hem muzîgê ma wo. Sima zanenê xo ra, o ra tepîya ma kî onca peyser cêrayme ra şîme îşte, Sey, efendim, yanî Zeynel Karaman bivo, efendim, Qemo Areyiz bivo, îyê ke klasîkê ma, ma kî onca peyser cêrayme înu ser. Ama ma va, sifte ke ma dest kerdime ci, ma va, ma wortê na çax der îme, muzîk ma Tirkî de çi ke hetê aranjman ra keme, zonê ma kî yîmîs keme, zonê ma ra kî her çî, hetê enstrûman ra bibo, hetê aranjman ra bibo, mesela hatan o waxt her kes vatene, yanî Zazakî de tek mesele kowu, mesele dewu însan bîya-, ano ra zon. Ma vatene raşt nîyo yanî. Însan ke Zaza ke kotî yo, ma Îstanbul de bîme, ma Ewropa de bîme. Efendim, însan ke kotî yo, zonê xo kî hatan uza tey sono. Zonê xo kî, derdê xo kî çik o, hetê modern ra bivo, ay ano ra zon. Ma kî radyo gos dame, efendim, Avrupa ra muzîk gos dame, yanî wertê çaxê xo der îme. Nî êndî enstrûmanê ma bîyê, yanî, efendim, kemane bibo, gîtare bibo, saksofon bibo, eke ma rindek yîmîs keme, ma rindek ame ra zon, meydan. Uyo mesele. Yanî xerîb, eke ma rind belka nêşkîme nîno yîmîs bikerîme zonê xo ra. Zovîna her çî ke enstrûmanê ma wo. Raşt. Raştê şima weş şixulnay, yanî enstrûmentalê xerîbî. Nê kulturê ma de çinê bî, hema şima ardî kerdî ziwanê ma mîyan, muzîkê ma mîyan û şima ze mîras, ma vajim, kerdî kulturê ma mîyan, weş ca girot. Nika mamosta, persê ma estê, ma do înan pers kim, la ez bawer kenî goşdarê ma wazenê şima ra deyran goşdarî bikî, kilaman goşdarî bikî. Sare mi ser, eyvallah. Ma bi kilamê ma dest pê bikim û rena dim persê ma estê, ez wêne şima ra pers kî. Eyvallah. Meyman, Meymanê Usarî vajime. Tamam. Derdê mi rê derman o, sarê mi rê ferman o. Rojê ez û to rê meyman o, rozê to rê meymanê usarî yo. Eyvallah. Derdê mi rê derman o, derdê mi rê derman o, sarê mi rê ferman o, de giran o. Ez to rê meyman o, roze to rê meyman o, sar o. Derdê mi rê derman o, derdê mi rê derman o, sarê mi rê ferman o, de giran o. Ez to rê meyman o, rozê to rê meyman o, usar yo. Usarina awa amo bê, usarina awa amo bê. Ez qurbanê çimburî qeytanî, destê xo ra destê mi ke, bîya şime sereko dêvî. Usarina awa amo bê, usarina awa amo bê. Ez qurbanê çimburî qeytanî, destê xo ra destê mi ke, bîya şime serê Ko Duzginî. Derdê mi rê derman o, derdê mi rê derman o. Sarê mi rê ferman o, de giran o. Ez to rê meyman o, rojê to rê meyman o, usar yo. Usar na o, amo bê, usar na o, amo bê. Ez qurbanê çimburî qeytanî. Destê xo ra destê mi ke, pîya şimê serê Ko Duzginî. Weş û war bê. Mamoste, eyvallah, şima ma berdî çend ser verê coy. Eyvallah. Zaf weş bi raştî. Nika persê ma estê, ma do persa şima ra pers kim, xora ecî zê şima meyman a. Nika şima va meyman, nê bernameyî de ecî pêşkêşkarêko meyman a. Pêşkêşkar a meyman. Waharê bernameyî Cabar o. Persê ci esto, ez bawer kenî yo persê xo wazeno pers ko. Ez o açarnî, şima ra pers bikerî. Mamoste, ez jî dixwazim pirsek bikim. Nêzîkî 30 sal in hûn muzîk dikin, 30 sal. Diafirînin berhemên we, albumên we. Wekî ev strana we got, derdê me heye derman o, bê derman o. Ev qas xebat, ev qas berhem, ev qas tiştên ku hûn diafirînin, li gorî welatê me, gelê me, êşê me, kulê me û derdê me, ev qas niyaz, dem, wext têr dikin, ango hîn rêyek dirêj heye li pêşiya me? Embaz vano, 30 serr o ki şima karê muzîkî kenî û şima derd û kul û ma vacim çi miletê miyan de çi yena esto, hemin şima anê ziwan. Enê 30 serran miyan şima zaf çî vat, la enê 30 serrî bes î ya, zaf wext lazim o hema ma derdê mileta xo biyarim ziwan. Nika heyat ke devam keno, derdê însanî kî devam kenê. Cok ra tabî kî tek derdu nê, tek problemu nê, meseleyî nê. Tabî însan, yanî has kerdena xo kî, sabiyanê xo kî muzîk de ano ra zon. Yanî muzîk zaf, zaf enstrûmanê de girs o yanî. Quvetin o. Însan ser o ke, yanî mesele însan ke, mesele tek însanî kî nî, ama perspektîvê însan ra, hetê tabîat ra kî na dîna, na alem, efendim, her çî muzîk de amo ra zon. Cok ra tabî kî yanî derdê ma zaf ê. 30 serrî kî bes nîyo. Însan nîno pêrine biyaro ra zon. Ama xora karê muzîkî kî nawo yanî. Her qe derdê ma mebo kî ma muzîk onca kî esto yanî. Heyatê însan de. Yanî çiyo ke însan belka eve zon nêşkîno biyaro zon, eve muzîk însan şikîno, eve şîîr, helbest vanê, ha? Helbest, edebîyat. Edebîyat da yanî, sanat çiyo de nîya, huner çiyo de nîyanen o yanî. Xora zovîna her çî însan şikîno, vajîme ke hên bibîyêne, makale însan nivîsnêne ya kî hetê polîtîk ra nîyo çi falan. Her çî eke bibîyêne, eve nînû ma hata nika her çî kî kerdbî hal. Ama deme çîyo de hênên esto ke hetê royê însan de, însan tek şikîno eve edebîyat, eve muzîk, eve bîyaro ra zon. Eve naye kî tabî însan, royê însan beno hîra. Cok ra, eya, mi ra gore, xona zaf, zaf qesey estê, gere vajîme. Vatiş yanî. Hunero do dewam bikero. Tabî. Nika mamoste şima di heb birayî şima dest bi ci kerd. Ge-ge tayê hunermendê bînî, yan jî kesê bînî yenê hetê şima, şima pîya xebat kenî. Mavîş, ez bawer ken şima di, Guneşer bînî yo, şima pîya xebitîyay. A jî nika solo bi xo xebitîyena. La o roj ra ewro şima wirdî pîya xebatê xo dewam kenî. Vatişî zaf î, problemî zaf î û pawitişê milet şima ra zaf o. Gelo no şima rê tay caya de pers nêbi, yan jî ma vajim tade nîyame şima ser, virênîya şima tay kesa nêgiroti, şima çi tadeyî dî? Çunkî zazakî de xebatkerdiş zehmet o. Eyvallah. Nika, yani, aslında nayê ma pêro zaneme, kam ke zonê kirdaşkî de bibo, zonê ma ra bibo, heta wext û zeman de, yani, yê ke Lazkî ra kilamî vatî ki, yani, heqeret dî, hên vajî mesela. Çimkî na dewlete tek ju zon ser o amo ra meydan. Ve zonê bînu qe qebul nêkerdo yani. Cok ra juyî, hetê juyî ra no bî. Hetê bîn ra kî, yani, belka nayê ma qese bikerime. Yani, nika no mesele milliyetçilik ke bî, yê her keşî kî tenê nêweşî ya. Tabî kî ma zonê xo ra has keme, ma miletê xo ra has keme, ma ke binê heqeret de bîme, her het ra zonê xo, efendim, kulturê xo, însanê xo, qomê xo sivikneme. Hama ma ke hetê îdeolojî rê qayt kerdîme, milliyetçilikî çikî ma rê zaf, yani zonê xo kî, zonê ma kî, î ke ma vame lehçe, nîyo, fek falan, ay, ma kî mavênê xo de zaf kerdîme bindeştîye. Halbukî, yani, namê xo lehçe bibo, efendim, nîyo, fek bibo. Nika însan ki tene na meselew ser gurîya, hele lehçe, mesela, hetê Dersim de bîle, vajime zonê Pulur ve zonê Pilemurîye. Cîya o, pêra cîya. Tabî, dew mîyan de, ju dew mîyan de însan. Ha, nika ma eke hetê milliyetçilîyet ra qayt kerme, vanim nînu pêrune hemen berhewa bikerime ya ki bine xalî bikerime. Yani her kes hemen ju zon qese bikero, falan. Halbukî însan ke nayê, nînu ser tene xebetîya, tene gurîya, ferq keno ke nî aslında zaf, yani dewlemendîye de girs o. Nî ferq. Çimkî ma sifte gereke hafize zonê xo fam bikerîme. Nika tayê çimî esto ke na fek de bîyo vînd ama hetê Pulur de esto. Efendim, na dewe de çin a, a bîne de esta. Ma 30 serr kar, ti ke, yani, mi ra pers kere, na 30 serrî de sima çi musay, ez van ma nayê musayîme. Ferq ma de zaf dewlemendîye de girs a yani. Nika Saya Moru, sanika Saya Moru, na esere ke sima biwazî sima rê saetu ra qesey kon yani. Şikin qesey bikerî. Mesela sanika Saya Moru çik o, wertê tarîxê kultur de cayê xo çik o, ma efendim vajime, versiyonê Mirsa Silêman ra çi musayme. Yani ju versiyonê ke hîrê çar pelg unceno, tabî sima zanenê, kirdaşkî de kî versiyonê zaf estê, Samuru, yani Şahmaran, efendim, tirkî de kî estê, hatta tirkî de en versiyonê kan İstanbul Belediyesi modernîze kerd, yani unca çap kerd. Efendim, Arafkî de esto, Binbir Gece Masalları de Samuru esto. Ma ke nînu pêrune kî ma wendîme bira. Hetê modern helbest vamênîyo mi. Uza ra ke Murathan Mungan nivîsno, Tezer Özlü nivîsno, Tomris Uyar nivîsno. Hona ke estê, yanî, nika hemen nîno ra mi vîr. Ama ma nînû, eke nînû pêrune însan qayt kerd wend, ez to rê vaj, nînû pêrune ra qeyr însan gereke, ez van ke uyo ke Mirsa Silêman, Heq rama xo ci pir kero, cir kero, ci royê xo, yanî, cenet de bivo. Versiyonê ke Mirsa Silêman ma rê qesey kerdo, nînû pêrune însan şikino, yanî, çi ke no versiyon de çi xeletîye kerde ke nivîsno. Bîyaro têver, ha, çimkî eve versiyonê Mirsa Silêman, yanî, o sanik, na sanike yeno ra linganê xo ser. Tabî ma ke va Sa Amurî, Sa Amurî tabî kî Zazakî de bibo, Kirdaşkî de bibo, zaf sanikê zovîna kî estê. Ma u het ra kî raşt van, na coğrafya, yanî, zaf dewlemend a. Ama Sa Amurî hên alelade ju sanike nîya, belka sanike nîya. Yanî, ti ke kulturê însanetên de ca, Gilgamiş çitur vînena, Gilgamiş çik o? Gilgamiş însan dest de çîyo ke nivîsno, en kanê xo ma dest de uyo, Sumer ra mendo. O ke çik o? Kulturê tarîx de Sa Amurî ke honde sanika de kan a, qadîme a, cok ra ca xo zovîna yanî. Kamcî sanike bibo, yanî bir kök masaldır. Binge o yanî. O het ra ma ke, ha, yanî bi girê derî, yanî nî ferqê ke estê, zon ra bivo, lehçe ra bivo, zerê Zazakî de kî, yanî sima mesela ti, Adê Amed ra wa, uza ju hevalê ma bî, esto. Zazaw, Çewlig o. Ma Dersim derîme, Dersim hetê Pilemorîye derîme. Ti ke şîya Pulur tenêna ti be xo kî va îşte dewe be dewe bîle vurîno zonê ma. Ma hetê milliyetçilik ra ke qayt kerd, nînû hemen wazeme ke vîn bikerîme yanî. Hama ma ke zonê xo ra has keme, ma ke kulturê xo ra, qomê xo ra has keme, gereke siftê na dewlemendîye biyarîme meydan. O ra tepîya vajîme, ya no lazim nîyo, bierjîme. Nika mesela entelektuelê kirdaş vajî, kurumê xo kî yanî. Yanî her kes sarê xo nîya gurêneno. Ma nî ferq çutur tek jukek bikerîme? Efendim, kamcî kelîme ma de, çekuyê ma de kem ê, înû biyarîme, yanî uyduralım. Efendim, yanî çîyo ke Türk Dil Kurumu zonê xo ra kerdo, ma van belkî çîyo de rind kerdo. Ya î ebe xo zonê xo mahv kerd. Hafızasız bir dil. Ha, o het ra mi ra gore, yanî ma sifte kamcî zon û lehçe qesey keme, qesey bikerîme, sifte na ma şîme hele, efendim, vajîme, Hakkari'nin eski adı neydi? Çolemerg mi? Çolemerg. Ha, mesela hele şîme o kowu de, o dewu de, o mezrawu de kamcî zon esto, se vanê, acaba na kelîmeo ke ti vana ez ma de çin o, acaba uza de belka esto? Ma nînû pêrune here rey fetelîyayîme, qayît kerdîme, hele çi esto, çi çin o. Ama ma va ma entelektuelîme, ma alîmîme, ma her çî zaneme, sîyaset rê kî ma zaneme. O rahat yeno, o vatiş rahat yeno coka. Mamoste, to 10 serrî verê cû ta min û to ma program viraştibi. To o waxt to behsê çîyê kerdibi. To vatibi ma ziwan û kulturê xwu ser ma cigêrayîş kenê, ma ayrêdayîş kenê. Eyvallah. Ha, o roj ra ewro şima se kerd? Xebatê şima dewam kerdî? To vatibi mintiqayê Dêrsim ra ma dest bi ci kenê. Ya. Û heme mintiqayê Kurdan de, eyvallah, ma wazenê, hatta to vatibi cigêrayîşê fekî, yanî sözlü araştırmalar. Eyvallah. To vatibi ney ser o ma yew cigêrayîş kenê, yew xebat ma kenê û ma wazenê zê enstîtu yew komelê çî ya. Seba o roj ra ewro şima çiqay? Tabî nayê belka nê 10 serre raver vato ama ma ke 93 de ke dest kerdme ci, o waxt ra nat, yanî 30 serrî yo ke ma cereme, efendim, qayd keme, some kokimu, kilamu bibo, sanik bibe, duyay gulbank bibe. Ma her çî ke hata nika en zaferi ki qeyretê Metîn yo yanî. O hemî tabî, hemî ki zaf raşt qeyretlî bî yanî. Eve yanî xerzlixê cebê xo bile kes ra ki yanî pişt nêguretîme. Kotî ke ju kokimê ma esto ke çîyê ci ra museme, yanî tek Dersim de nê, xora ma bîme axme. He, yanî 38 ra tepîya tabî ki xora vila bîme, axme bîme ama 90'û de ki wextê Çiller de ki şima ki zanenê, ta ki zaf dew vêsnay, Dersim kerd xirabe yanî. Yanî 93 ra dim heme dewî. Yanî îyê ki 3600 dewî vila kerdî. Ya îşte yanî xora kulturê ma, zagonê ma aslında mezraû de wes bî. Yanî dewu de xona tene wes bî, can bî tey. Ze dara ki rêçika xo ser o bo, kokê xo ser o bo. Eyvallah. To yanî dare ama girot, to tîya ra berd cayna ura der o. Tepîya xora dewu de ki tek kokim mend bî. Yanî genc xora remayê bî, şîvî, ma her ju cayê de bîme. O wextî ki endî kokimî ki mezraû de, dewu de nêmend. Efendim, Astamol bibo, Mersin bibo, Bursa bibo, Almanya, Belçika, her ca de kokimê ma bî. Ma tayê kilamê xo Belçika de qayît kerdo. Efendim, Almanya de ma Çeverê Hazaru, yanî Alevîten ser, lîteraturê Alevîten, Kirmanckî, Zazakî, yanî Bava Mahmut 40-50 serrî yo ke Almanya de bî, zafêr beyîtû ma, yanî Zazakî de, Mordemê ke Almanya der ê ma înu ra qayît kerdîme. Yanî ya 30 serrî yo ke ma kam, kotî ke ju kokimê ma esto, qayîdu keme. Hata nika ki ma ki tam rind nêzanenme ama vajîme 3000, 4000 saetî belka qayît estê. Nika na serre ez îşte, Metîn xora ho 10 serrî yo zerê Mamekîye der o, uza maneno, yanî çê xo uza ro. Ez kî na serre zimistan ra tepîya ez kî wazon bar ker şêr Mamekîye. Tabî uza hevalê ma kî estê, hetê unîversîte de bibê, talebey bibê, profesorê ma kî esto, doktorê ma kî esto, yanî kultur ser gurînê. Eke ma bese kerdîme, na serre tenê dest keme ci, eve hevalunê xo, na çîyo ke ma hata nika top kerdo, Înan sey mîras bidê ciwananê newe, eyvallah, gencanê newe, yanî ma ke dest daha bimusê, ju maqsed biblîotek ya kî ju kutubxane yanî. Yanî nêkeno. Eyvallah. Mamoste, nika ma dêrêna ma goşdarî bikim şima. Eyvallah, sarem ser. Milet xo ra wazena, goşdarê ma wazenê, ama persê ma jî estê, ma wî dim persanê xo jî ma şima ra pers kerî. Ke wazena Xizir ser o ki, yanî hîrê ten va ya, peynîye de here diye vajîme. Beno. Sodro roz vejîyo sodro. Esto gilê koyê bimbarekî, adir û kil û nur û. Duzgine mi nêv civan o bavil û. Sahey der û havil û. Sedro helîyo xo vejîyo, ko beko fetelîno, silam dano. Rew bê, rew bê, rew bê. Duzgine mi çew bê, çew bê, çew bê. Dada hereyî mekuye. Ti xeylasa, ti Xizira, hem hazira hem nazira. Ti xeylasa, ti Xizira, gef feqira, gef ezira. Ewro roza tu ya nura, halê ma vaseno to ra. Tiya, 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 Hasan Haydara. Rozê gure to, rozê Xizirî, gul cemalî bîyê nurî. Rozê gure to, rozê Xizirî, cem bîyê taliv û pîrî. Cewlan bide astor û qirî, carê ma dendî bê mekuyê dûrî. Lerî rehin narî naray birî narî, herî narî naray narar birî naray. Ya Xizire sere deyrayî, tiya wayre pûk û vayî. Ya Xizire sere deyrayî, tiya wayre pûk û vayî. Ti bîya rayverê Musayî, cema de mekuyê hereyî. Tiya, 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 Hasan û Haydara. Rozê gure to, rozê Xizirî, gul cemalî bîyê nurî. Rozê gure to, rozê Xizirî, cem bîyê taliv û pîrî. Cewlan bide astor û qirî, carê ma dendî bê mekuyê dûrî. Kam ke pîrê xo nas nêkeno, ra û welaxê xo rew sas keno. Roz û cemalê na alem de, pîrê mi Saheyder Duzgin o, serverê pîlan o. Mamoste, nika şima dêr va, xwu ra persê mi ney ser o bi, şima dêr vat, kilam vat, ez ey ra dewam bikî. Muzîkê kirmanckî de, zazakî de cîya cîya heremî estê, ama en zaf ma vajî mintiqayê Dêrsim de averşîyayîş esto, la mintiqanê bîna de jî serranê peynî de averşîyayîş esto. Ama muzîkê şima de û ê ke mintiqayê şima de hunermendê ke dêran vanê, kilama vanê, îtîqatî ser o zaf çî amê vatiş, mesela beyt amê vatiş. Eno çira o? Mesela mintiqayê Elewîyan de no zaf yeno vatiş, muzîk de ca geno, mintiqayê ma vajim Sunîyan de, canê bîna de ca nêgeno, muzîkê zazakî de. Çira hetê şima hentay ca geno? Hetê îtîqat rê ti vana? He, mesela formê îtîqatî, vatişê îtîqatî muzîk de zaf ca genê, muzîkê zazakî de. Tabî, sima zanenê xora, yanî alevîtên de kamci zon ra beno bivo, ca tamur zaf giran o. Çimkî cem û cemaat eve tamur. Mesela tamur va, ju zaf kilamê de wes esto, tamur ra Sey Qajî vato. Mi kî aye beste kerd yanî, ama yê Daîmî Cengîz yo. Daîmî Cengîz yanî nay arê daybî. Vano, vazo tamurê mi, vazo, o mi rê evlad o, laz o. To cinitene vanê sare dezo, onca ki cineno, kam se vano va vazo. Tamurê mi tamurê cemê Heqî yê, dest çapol dano, xiravuneno neqîye. Dest kon tiro, naleno, jiveno, berveno, hatan ke sewa Heq ma ser o şikîye. Verê to yar o, peyê to zilfiqar o. To çi dîyo, çi hesno, ey vaze. Mordem qesa xo rê dêndar o. Bu mesela, no yê Sey Qajî yo, Sey Qajî zaf mordemê de hewl o, hetê saîrên ra. Efendim. Ama nayê vajime, yanî alevîtên de xo rê ca, kilamû, cayê tamur zaf giran o, cayê xo girs o. Îşte cem û cemaat eve tamur kenê. Efendim, hemî kî alevîtên her wext eve vatêne, yanî az ve az berdewam kerdo amo. Yanî heqîqat alevîtên ra gore însan nêşkîno heqîqat binivîsno. Ma qalê heqîye keme. Yanî mesela cem, mesela jukek, ju taliv ke pîro xo davet kerd, vast, vat, yanî bê cem gîre dime, yanî tene nîya formal bir, vano, pîro, tene qalê heqîye bikerime, qalê wayîr bikerime. Yanî ma qal keme. Efendim, cok ra tabii ki duayî, gulbeng, sama, efendim, hep qese ra, vatis ra berdewam kerdo amo. No ki yanî alevî ya ki kirmanc, efendim, yanî nuste, nîya çuyê de medenîyet, ju enstrûmanê medenîyet nas nêkerdê, honde îlkel ê vajîme, primîtîv ê, cok ra nîyo, no ju tercîh o. Yanî eve vatis, vatene, berdewam kerdene, ju heqîqat ser o qesey kerdene, no tercîh o. Erê. Mamoste, persê, wextê ma zaf tay mend, ti persê mesedina pers kî, nika zazakî de ma vajim, kirmanckî de ya jî tay cayê vanê dimilî, muzîkê ma de, muzîkê ma giran o. Zaf folklorîk nîyo, zaf ma vajim hînî lez nîyo. Hema ma vajim fekanê bîna de jî, lehcanê bîna de, Kurmancî de, Soranî de, jî Goranî de zêde hereket esto, folklorîk o. Eyvallah. Ê ma giran o. Goreyê şima çira henî yo? Mesela Zazakî tam hîn raşt nîyo no. Hetê ra tamam, eyvallah. Çira? Aslında ma sata bîne qesey kerdime. Bitte, bitte. Ma vacim veyve, ya jî veyve estê, govendî estê. Tamam. Zazakî de zaf kayê govend aver nêşî ya jî ma nêzanê. Ma nêzanême, bira. Nika ez to rê çê vajî. 38 ra tepya govend guretene. Yani derga derg însan şikîno qesey bikero. Ma şîyêne Gaxan, Hawtomal, çiko falan hên qesey keme. İşte mesela Gaxan tenena, efendim, kay ser o, çêf ser o. Mi rey ju cênika Demenize ra pers kerd. A sayî de 38 bî. Vake, ti, vake, 38 ra tepya kam Gaxan ano ra zon? Yani 38 zaf giran, travma o de giran o. Efendim, zafî kî ma kerdo feqîr. Tabî saye ke çê her keş de ju merdê xo esto yani. Cok ra, evet, tenê çêf ser û kayk ser û lîteratur tenê peyser şîyo. Zafêr şuar ame ra hete ver. Tabî şuar, mesela ma ke 93 ra tepya ke şîme qayît, yani cêreme ra qayîdu keme, ma kî vatêne, ya sima ça hep şuar vanê? Hele jû kî kilame kaykerdis vazêre, çêf vat. Ti ke pers kerd, to ra tabî, ha, peki, vinde to rê jû kek, yani înu ra gore şuar, çimkî tarîxê ma, efendim, hîsê ma, travma ma ardo ra zon, o heqîqet o, înu hep hetê ver de bî yani. Xo tenena wes bî înu ra qeyr. Ama zona eke wazena, jû kek mesela hên biqedênîme. Qedîyayîş de ma wazenî. Eke bo qedîyayîş de çîyêko ma vajin veyvî kay ser, ma şenê tayîne bigêrin şima ra. He. Ya da işte do kî xerîbîye ser o ama tenena beno. Efendim, mamosta, wextê ma tayê, xo ra ma amey peynîya programê xo. Nika eno peynî de ez ney vajî. Xo ra embazê ma jî pers kerdibi, Cebarî, ez persê jî en peynî de pers kî. Zazakî ya jî Kirmanckî muzîk de aver şi. Ewro tayn yeno, ma vajim, qiseykerdiş, ama dinya de, lîteratur de zu muzîkê ma esto. Yeno naskerdiş. Labelê hetanê bîna de, ma vajim, şîîr de, edebîyat de, cayanê bîna de ma peyser şî. Ya jî aver şîyayîş çin o. Çira ê beşê bînî bi muzîkî ya pîya aver nêşî, peyser mendî? Xora ma hetê muzîk de tenê quweta ma bî. Yani tradisyon, hetê klasîk ra kî, yani ma xora uza de tenê quweta ma bî. Cok ra ma îta ra tenêna raverîme, ama hetê, vajîme, helbest de, şîîr de, o het ra kî ez vajî, yani ma rind nas nêkeme ama hevalê ma genc estê. Raşt vaj, kitabû vezenê, nus çi. Ama ez vajî, yani na sebeb ra ma xora hetê tradisyon ra, hetê klasîk de kî, hetê muzîk ra xora tenê dîyaxê ma bî. Cok ra uza tenê, uza ra nika raver some xona kî. Ez hên vajî yani. U het ra tenê, hetê bînû ra ma tenêna unca sivik bîme, tenêna senik bîme. Nika kî unca tenê. Do aver şêro. Eyvallah. Mamosta, ma amey peynîya programê xo. Raştey zaf mesele estê ma qisey bikim. Û xora wextê şima jî çin o. Eyvallah. Û konserê şima esto. Ma wazenê, eke şima wazenê, tay behsê ê jî bikê, wa milet bêro konserê şima, ca û çîyê ci şima vajê. Eyvallah. Tarîhê ci, ma vajim, senî beno, şima wazenê vajê, ma behs bikim. Û ey ra de ma xatir biwazim, eger caba vatişê to esto, peynî de ti jî vatişê xwu vaje. Ya, ewro son de Sîn Kafe de konserê ma esto. Ez vajî na zimistan wertê di hîrê asmi de unca yeme Diyarbekir de konser de bîn. Tamam, oste. Ez zaf keyfweş bîya şima ameyî programê ma. Ma wazenê ke şima her kî ameyî tîya, bêrê radyoyê ma de meyman bê. Eyvallah, ma inşallah. Bi vengê şima ma fikranê xwu bîyam ziwan. Eyvallah. Û ma şima ra zaf çîya ma musenî û ma do bimusime ma. Û goşdarê ma yê delal û ercîyayî, ewro Metîn Kemal Kahraman bernameyê Hunernameyî de meymanê ma bî. Programêko weş bi goreyê ma. Ez bawer ken ki şima ci ra zewq girot, şima keyfweş bî. Emşo Sîn Kafe de konserê na esto. Kamo ku wazeno şêro konser, wa şêro uca, nê her di hunermendanê ma jî goşdarîn biko. Cebar, vatişê to yê peynî esto, ya zî parî? Na, ez jî yê ma ewê bernameyê. Tamam. Êdî em gihîştin dawiya bernameya xwe. Lê em dixwazin, em, ez û mamoste Kemal, em xatir bixwazin, hûn û guhdarvan bi hev re bimînin. Eyvallah. Bi stranekê. Ma xatir wazenê şima ra goşdarê ma. Metîn Kemal Kahraman ewro meymanê ma bî. Em peynî de bi dêr û kilamanê xwu êdî şima ra xatir biwazê, ma nakan vanê xatirê şima. Pore yare, pore dergo, ax çayê ro çimeno mergo. Ez usono xerîbîyê, yare ra vazeme bergo. Ez usono xerîbîyê, yare ra vazeme bergo. Çay bervena, çay jîvena, çay bervena, çay jîvena. Kam sewa to ma ra nêvana. Derdê to çik o ma ra nêvana. Bonê yare, bonê jaro, ax serê min o yare pîyaro. Ez usono xerîbîyê, vazê Xizir vezo bîyaro. Ez usono xerîbîyê, vazê Xizir vezo bîyaro. Çay bervena, çay jîvena, çay bervena, çay jîvena. Kam sewa to ma ra nêvana. Derdê to çik o ma ra nêvana. Çay bervena, çay jîvena, çay bervena, çay jîvena. Kam sewa to ma ra nêvana. Derdê to çik o ma ra nêvana. Herek dîya, herek dîya, herek dîya, herek dîya. Çira honde durîşî ya, çira honde durîşî ya. Ez qurbanê çimburî yê, ez xeyranê çimburî yê. Çira honde durîşî ya, çira honde durîşî ya. Erzingan nîyo ke bêdî, Îstanbul nîyo ke şêdî, Alamanya zafî dûr ya, Alamanya zafî dûr ya. Erzingan nîyo ke bêdî, Îstanbul nîyo ke şêdî, Alamanya zafî dûr ya, Alamanya zafî dûr ya. Heqî vano, dertlî vano, Heqî vano, dertlî vano, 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 hên berbeno, hên vano, hên war keno. Roz cerîno, fetelîno, roz cerîno, serexîno, sono yeno, hên berbeno, hên vano, hên war keno. Erzingan nîyo ke bêrê, Îstanbul nîyo ke şêrê, Alamanya zafî dûr ya, Alamanya zafî dûr ya. Erzingan nîyo ke bêrê, Îstanbul nîyo ke şêrê, Alamanya